Hrona Viachhâ program a saituhpazy zydua eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei na ta. Takô chata eima awnanopa dei program hmâh heih thei awpa ta Abeipa chhihthana eima topa ta Beipa Zisu Krista moh cha reithai ta y sala. Ata zâ ta eima daihti hmâh awpa he sharing châ aw ta. Mawsi nata Davi thâtih tawhta Abeipa chakaotuhpa, chhihthatuhpazy, mietaku vaituhpazy ta eima moh pha awpa ta, eima chu awpa ta ei khohpa, keima chhao ta ei vaw moh pha hnaipazy nata, châ saba vâ liata ei kaw moh pha lai awpa ta ei khohpazy a za. Puasaina bô 3 tawhta bô 30 likawh he, eima bie hrai a pahniehna awpa chata, he sharing nathlietuhpazy ta a bâ nata hawhta eima moh pazi awpa ta ei khohpa châ ta, Samuel châ phaopa sakhana, Samuel châ sakhana bô 17 chhôh kha eima reih pazi awpa ta ei khohpa a châ hra. A hmiatua ta Abeipa rônah nawpa ta thlahchhâna chyhpa vaw hnei tua aw, thlah eima chhâ aw. Abeipa eima Paw, kyh mania pachâ ngaitatuhpa, Krista mietakupa sahlao vai awpa ta na awpa, na sathaw na thupa chhihthatuhpazy, he awnanopa nata awnanopa dei chhôh liata na raopazy chata he program he byhnâ na pie awpa khoh pi ta, keima mo pakha nata a nathlietuhpazy zydua hnohta na Thlahpa Pathaih ta byhnâ na vaw pie aw nata, na vaw pahrâ aw, Zisu Krista moh ta ei cha kaw hia. Amen. Mawsi nata Davi hro tawhta eima chu awpa ei khoh kawpa a za y hôlô ta. A hmiatua ta Mawsi nata Davi duahmo he za reih khoh na ta, Mawsi nata Davi he mietaku vaituhpa za châ ei ta. Mawsi kha Abeipa ta Izarei seichâna liata tâhpazy chhihtha pua awpa ta bie a piena, a aw no kha mietaku a vai no châ ta. Chatawhcha ta Samuel ta bei Davi sathaw a thu no chhao kha mietaku a vaina liata a vaw puasapa kha a châ hra. Chavâta chata, atanoh reihkah liata eima hmâh tyhpa, awnanopa liata chakaotuhpazy, mietaku vaituhpa ta eima reihpazy, mietaku vaituhpa hawhta a pachânapazy, mietaku vaituhpa hawhta eima hmônapazy he a za tao kaw ta, he mietaku vaituhpa khô liata heta hmo a y na tahpa he Mawsi nata Davi hro tawhta vaw reih khoh na ta. Mawsi nata bei Davi he mietaku vaituh dei châ lei ei ta, mietaku ama vaina, mietaku vaituhpazy kha, seichâna liata tâhpazy, chariah adyuhna liata ypazy, pahniena ama to thei nawpa ta, chhihthapa ta ama y thei nawpa ta, mietaku vaituhpazy kha a aw ei. Atanoh mietaku vaituhpa ta a pachâpazy, mietaku vaituhpa ta eima hmôpazy ta, Mawsi nata Davi hro tawhta heta, mietaku vaituhpa châna liata palôh eima pachâ awpa châ leipa ta, châ saba vâ eima hneina, Mawsi nata Davi hawh heta, seichâna liata tâhpazy, adyuhna liata pheisaihpazy, pahniena ama to thei nawpa ta, Abeipa ta mietaku vaituhpazy a aw hawh heta, keimo chhao mania aw ta, châ saba vâ eima hneina, chhihthana rai, nata adyuhna rai eima hria na, tahpa pahno awpa ta, cha liata chata Mawsi nata Davi a moh pha awpa ta kheihta ma he Mawsizy hawhta chakaona rai, mietaku vaina rai nata chhihthana rai he eima hria aw tahpa he, eima chyu ta sakha sano point vâ ta eima vaw chu awpa ei khoh ngaitapa a châ. Mawsi hro tawhta eima chu awpa ei khoh kawpa cha, Mawsi kha, Puasaina bô 3 châ 3 liata eima moh châ khiah, Mawsi kha mietaku a vai no khata, tlâh liata thobu kâpa hmô ta. Kha kha ei pachâ tyh na ta, thobu kâpa kha kei tlyhnô ta sala, kei pasia ta sa tah leipa sala, o thobu kâ duapa a nano kaw tah sala, tlâh dei sala, tahpa ta chhituh Mawsi eima tahpa, thâtih eima theipazy, chhituh rônah Mawsi eima tahpazy he y thlyu vei tahpazy pachâ tyh. He tawhta ei vaw reih khoh kawpa cha, atanoh mietaku vaituh a tahpazy pi, seichâna liata tâhpazy, Abeipa ao thei ta, Abeipa biepiena daotuh châ awpa ta cha, Abeipa awnapa, Abeipa tawhta ngiana eima hmôpazy he pasia ta, Abeipa ta kheihta khâpa ma taopa eina khoh tahpa pasia, Mawsi hawhta pasia ta, kei tlyhnô ta, kei hnia ta, Abeipa hnia rili awpa eima châ tahpa he, sakhana liata ei vaw reih khoh ngaita. Abeipa a hnia tlôh leipa ta, Abeipa awnapa pasia tlôh leipa ta, keimo thaina sona nano vâna ta, experience tawhzy, eima hro tawhzy ta, chhihthana rai hria he, Abeipa bie hawhta rai hria thei leinapa, seichâna liata tâhpazy pachha thei leinapa, poi lai kawpa miakha a za châ tahpa he Mawsi thâtih tawhta eima hmô theipa a za châ. Chatawhcha ta ei vaw reih khoh kaw heihpa cha, Mawsi kha Abeipa ta a awnapa, Abeipa ta Izarei sawnawh chhihtha aw, seichâna liata taihta ama aw ao, ama thlahchhâna ao thei na ta, ama riethei tu ba na, Pharaoh lâ ei cha tua aw tah ta. Mawsi kha ngâh vei, a ngiaroh, Abeipa hnohta a ngiarohnazy kha chho ta. Cha liata khazia ma kha kha Mawsi kha a ngiaroh eima tah châ khiahtala, bô 3 châ 11 nata bô 4 châ 1 zy nata, bô 4 kha eima kaw reipa châ khiahta za hmô pi ta. Mawsi kha Pharaoh o liata laiseihpa, Pharaoh beichânapa to thei awpa duahmo liata duapa ta, achuna tao rai nata a chhihthanazy pahnopasia kawpa nata, Pharaoh chhôhkha palôhru, Izarei sawnawh chichâna pahnopasia kawpa châ ta, Abeipa awna ao thei pasia ta, Abeipa ta taona chhao thei pasia ta ro ta, he liata ama pahno pasiapa Pharaoh chhôhkha do hmah na ta, Izarei thâtihzy do hmah pahno pasiana pa kha ta, a pahno pasia tuna pa kha ta, ano chyhsa châna za moh ta, ka chô leipa a châna pazy, rei ka a thai leipazy, a châna pa ta liana a chyhpazy a vaw châna pazy kha ta, he la Pharaoh ta chô liata hmo tao awpa taopazy pachâ nawpa kha ta ngiaroh ta ngâh vei. Abeipa, chyhsa hropa tua la, a tah hno lâpa kha châ. Chahawh kha ta keima chhao ta na, Abeipa awna a theipa ngiapâtuhpa, chakaotuhpazy, Abeipa ta chahawhta na chho ta, Abeipa ao chahawhta thei ha na ta, ano deikua cha ngâh leipa na ta tahpazy he ei thei tyh, keima chhao chahawhta vaw hra. Abeipa bie hawhta sie ngâh leina vâta, keima liata râh ngâ tlôpazy rei awpa hluhpi ei za hnei ba hra. Ano deikua cha, chahawhpa cha, Abeipa ta ngiachhiena vâta, atanoh ta he ta kua heihna zy vâta, Abeipa thapatlôna vâta, Abeipa bie hawhta sie pakua heihna vâta, Abeipa ta he râh he na tlôkhei ta lei thei leipa na ta, chahawhta chhituhpazy chhao, Abeipa ao thei ta, Abeipa ta tao awpa a tahpazy pahno hlâ tlôh ta, tao ngâh leipa, a rakhapa tao tlôh ta, tao patlô ngâh leipa, riahpha kawta sie ngâh leipa, chipa hneipa ta, eima pahno pasia tupa ta china pa he thei ta, Mawsi chhao kha pahno pasia tupa ta, Pharaoh chhôhkha do, Pharaoh palôhruzy nata hmozy kha pahno pasia tupa ta, ano liata kha ta china zy, ano a pahno pasiapa ta tlâh liata napazy pahno pasiana vâta china kha, keima chhao sasyh a ngâ leina pa sasyh, a mohpi ta tlâh liata na pazy ta, Abeipa ta maniah tao nawpa a sâh kawpa ta ngiaroh chi kaw ta hmônazy vâta chakaona lâthlôh liata sie ngâh leipa ei thei atanoh he. Chazy cha Mawsi he mopâ ei suh, riahpha kawpa ta tah ei suh. Abeipa kha Mawsi hnohta kha ta ngiana hmâpa ta, hmotaotheina hmâpa ta pie ta, a riah papha lei ta, Abeipa ta chhihthapa cha. Mawsi chôchahrei pari lâta paliesa ta, a ku kha chôna lâ za pahriesa ta, dâh hawh lâta vaw lie ta, za pahriesa heih ta, a ku vaw pha ta, chahawhpa ngiana pahnonazy hmâpa kha ta Mawsi kha, Abeipa ta riahzy kha papha ta, chana chô so kha ta ngâ palyu vei. Ano deikua cha lei thei lei ta Abeipa ta tao ta, chhâchhâna lâ cha baotuhpa, Aronazy kha vaw piepa cha. Keima chhao Mawsi liata ma mopâpa cha, Abeipa ta ngiana pazy, keima chhao chakaona lâthlôh liata ngiaroh kawpa hnei na ta, he ta Abeipa hnohta pasianazy, ngianazy a hnoh tyh na ta, Abeipa ta pasiana ngiana hmâpa ta eina pasiasana daihtizy y ta, chata cha baotuhpa, chakaolâhpazy tlyma, riahphatuhpa, thana palôhtuhpa, encourage na encourage tuh awpazy na piepa ta, he chakaona lâthlôh liata eina vaw chhihtha tyh hra. Cha hawhta ta ma cha hra ei sie la, Krista kei pachâna vâta chakaona lâthlôh liata, ano rai kaw tu zy ta, ngiatlâh châ lei ta vaw siena liata hmâ ei tuhpazy a za châ. Mawsi hro tawhta eima chu awpa ta ei kho kaw heihpa cha, bo 15 châ 22 tawhta châ 27 liata eima hmôpa cha, zawpizy ti pathaihpa dao awpa ama hnei thei nawpa ta Abeipa a awsaona pa he a châ. Mara su ti khana su kei tlô ei ta, ama dâzy vaw phi ta, ti dao ei ta dao thei leipa ei ta, zawpizy paphô he ei ta. Chata cha Mawsi chata Abeipa hnohta tlôkhei ta. Abeipa ta Mawsi kha ti khapa kha pathaihsa nawpa taozy vaw chho ta, Mawsi chata Abeipa bie hawhta a tao. He liata tawhta eima chu awpa ei khohpa cha, khâpa châ kha eima vaw reipa châ khiahta cha, Mawsi kha Abeipa bie hawhta a tao tawhpa deita ta ti khapa kha vaw pathaihpa châ. Atanoh thlahpa lâ liata ngiapâtuhpa, eima mietakupazy dâphi kawpazy he, Abeipa bie hawhta ti pathaihpa dao awpa eima pie leipa a châ khiahta la, ama paphôna pazy, ama dâphinazy he papai thei leipa aw pi ta. Mawsi ta hawhta, eima mietakupazy, eima awnanopa sahlaopazy ama dâphi tlôh ta, tahta Mawsi hawhta Abeipa hnohta tlôkhei he chakaotuhpazy, atanoh chhituhpazy eima maohphaona, Abeipa bie hawhta dao awpa piena vâ, Abeipa bie hawhta raihriana vâ, Abeipa bie hawhta taona vâ he, thlahpa lâ liata dâphipazy dâphi papaina vâ a châ. Bo 33 châ 12 lâ ei moh heihpa châ khiahcha, Mawsi he a bie ta ngaita kaw teh. Abeipa mo a deipa chakaotuhpa châpa peimawh. Abeipa rai pahriasa awpa ta cha, Abeipa patliasa awpa ta cha, mo a deipa châ, Abeipa mo a deipa châ peimawh. Bo 33 châ 12 nata 17 liata eima za reih tua. Mawsi ta Abeipa hnohta, Pachâ teh, nâma ta ei hnohta, he chyhsazy he a chhi teh, tah chi ta. Ahy ma ei hnohta na vaw tua hra aw, na chho tlôh leipa chi ta, nahra chata, Na moh ta ei cha pahno pasia, ma ta, chatawhcha ei mo deipa ta na y tahpa ei cha pahno hra, ma ta, na mo deipa ta, ei mo deipa ta na y tahpa ei pahno hra, ma ta. A rônah ngaita na, Abeipa moh deipa ta ei châ ma, mo pasia awpa kha ngaita. Bo 17 liata, Abeipa ta Mawsi hnohta, cha chhao cha na reipa hawhta ei tao aw, ei moh deipa ta ei tlô chi ta, na moh liata ei cha pahno pasia hra ma, tah. A rônah ngaita na. Abeipa bie hawhta taona he, Abeipa raihriana vâ, rônahna vâ, alyna vâ, y chhôhpa cha, Abeipa moh deipa ta yna vâ he, Abeipa rai pahriasana a châ. He he, chhituhpazy ta eima hro khei awpa kha ngaita. Abeipa moh dei tlô leipa ta, Abeipa khozie ta raihria tlô leipa ta, keima khozie ta ta, eima saithaina sona, eima experience zy, eima hro to zy, eima pahno vâta chakaona eima sie kheipa he. Atanoh, eima mietakuzy eima chhithapazy, seichâna ta, eima chhitha thai leipazy, eima za mawpa cha, eima taona vâ cha thlâh hawh vei ma tahpazy, eima mo pasia awpa kha ngaita. Chavâta chata, Mawsi hawhta chhituhpa, chakaotuhpa, Abeipa moh dei châ awpa he, eima châ cha bâ lai ngaita vâna cha, ei châ cha bâ lai ngaita na vâ a châ tahpa he, pahno pasia sila keimo chhao za pahno pasia ri lei na ta, cha chata, Abeipa ta, Mawsi cha Abeipa moh dei ta a y vâta, a raihria awpa hmo pha leipa to a chhao vâzy. A pathlei sa thei cha maw. Bo 32 lâ za kaw hnôh ei sila. Abeipa ta Israel sawzy hry vâ a vaw châ teh ta, moleina vâta Mawsi vâ pie lei ti hluhpi pathlei. He liata ta, na thei leipa khiahtala, na châbu liata, na vaw roh hawpa tawhta khata ei na phi awpa chi te, châ haw. Mawsi ta Israel sawzy châta thlahchhâna vâ, a hawna vâ cha, Abeipa ta tao thei leipa cha khiahla, vârâh lei te, tao te ma phi la, tah zalong cha maw. Cha tlu ta chhituhpa, a chhithapa chyhsazy châta ngâchhih vâna ta, kyhpachâna hneipa. Khazohpa, vârâh tlai chai kho lei tei ta, Khazohpa, kala chhao tlai chai lei tei ta, a mietaku chhithapazy kyhpachâtuhpa he, chhithatuhpazy eima châ cha bâ vâna ta, Abeipa ta maniah a hnawna vâna châ tahpa Mawsi hro to tei eima chu awpa kha ngaita. Samuel lâta vaw ngia sila. Samuel liata, sakhana bo 17 liata eima hmôpa cha, Bei Davi thati châ ta. Bei Davi thati pachâna ta ma hei ta, atanoh, mietaku sahlao, eima mietaku eima awnanopa member sahlao, Abeipa kyhpachâ sahlaozy he, moleina seichâna liata ta, ei ta moleina ta thata a nie hai tahpa, keima lei ei palôh liata, thata lâ tei, saina tei hmô thaina ta zy chhao a za châ. Bo 17 châ 12 liata, Saul nata Izarei sahlao zydua ta cha Philistinâ chyhsa bie reipa cha ama theina ta thlazoh ngaitapa ta chi ngaita ei ta, tah. Reih pasipa vei, a phaopa eima pahno khai. Goliatha ta Israel pheisaih nata Philistinâ pheisaih adyuh awpa ta, chavâta cha ta ei ta Goliatha a vaw hro ta bie vaw reih ta, pakhona vaw reih ta la, Israel pheisaih nata Saul ama beipa zy kha chipa chalyupa ta la ama y. Pua ngâh y tla vei. He noh hawhta atanoh, eima râh liata he, moleina he, a riah pha ngaita ta, Goliatha hawhta, eima râh liata he ta, Sâtâ he a hro ta, eima sawna zy, eima kyhpachâpazy, maniah nie vâ hai ta, maniah pahnie vâ hai ta, Krista pheisaih, moleina dyuhtuh awpazy, Krista pheisaih chhituhpa, chakaotuhpazy pi, moleina Sâtâ riahchhiepa ta, adyuhna lâ pua ngâh leipa ta, chipa hneipa ta, riahchhiepa ta, chipa chalyupa ta eima y hai. Krista mietaku vaituhpazy, Krista pheisaihzy riahphapa ta, Goliatha moleipa Sâtâ pahnie awpa ta cha, atanoh he, Davi hro eima mo pha awpa kha ngaita. Bo 17, châ 44, châ 45, châ 47 zy eima mo khiah cha heta eima hmô. Davi ta Philistinâ chyhsa hnohta, nâ cha zawhzi zy, asei zy, asei chyhpa zy chabapa ta vaw pua chi ta, kei la pheisaihzy Abeipa, Izarei pheisaih Khazohpa, na pahnaopa moh tlai ta ei vaw pua, a tah. He la châ 47 liata cha, he liata ahmao pakhypa zydua heta Abeipa chata zawhzi nata asei ta pachha vei tahpa pahno thei aw ei ta, adyuhna cha Abeipa eih châ tlôh ta, ano chata eima ku liata nâmo sahlao he maniah pie aw, a tah. Adyuhna cha Abeipa dyuhna châ ta, pahniena chhao Abeipa eih a châ tahpa he a sia ngaita. Atanoh zawhzi miah tlyma theina, thaina sona zy, pahnona zy, experience zy, eima hro to zy, a chu vâta, chakaona vâta, rai eima la thei leina vâ zy, Sâtâ rai eima phi thei leina vâ zy he, a dei kaw bâ ti pahno châ ma. Chavâta Bei Davi hawhta, Krista mietaku, chakeibarôhneipa hawhta a nie thei awpa tlua ta, a nie haipazy pachha awpa ta, Goliatha hawhta riahpha kawpa ta, eima râh liata, moleina hro ngâpa he pahnie ta, seichâna liata vâ zy pachha awpa heta cha, Bei Davi kha ta, Abeipa na pahnaopa, Abeipa moh chabapa ta, Abeipa moh ta, Abeipa moh ta eima dyuh awpa châ bâ vei ma, Abeipa khozie ta, Abeipa palôhru phaopa ta, Thlahpa Pathaih bie awpa, Thlahpa Pathaih chhituhpa hnohta eima dyuh awpa châ bâ vei ma tahpa he vaw rei, Bei David he a mopâ ei su. Bô 17 châh 52-na liata vaw rei heih tua. Izarei mo nata Juda mo zy cha thyu ei ta, aw ei ta, Philistina mo zy cha Gath taihta nata Ekron ku ochhi taih tlai ta a râh ei ta, Philistina mo zy hry liata hmah phaohpa sahlao cha, Saaraim lâpi tly khata Gath nata Ekron taihta tlô pao ei ta. Izarei mo nata Juda mo zy cha thyu ei ta, aw ei ta, thyu ei ta, aw ei ta. Izarei mo zy riahpha heihna vâ cha, ama awhsa heih theina vâ cha, chariah hmiakô liata ama awhsa heihna, ama riahpha heih theina cha, Bei David ta Abeipa moh a chabapa ta, Abeipa moh, Abeipa hmotaotheina hneina chôta, ama hmiahao, ama chi chaipa Goliatha a thie vâ kha la châ no. Goliatha kha Abeipa thatlôna hmâh ta thie ta, Bei David ta Goliatha thie tawhta kha cha, pheisaih hropa zy kha la, Philistina pheisaih hropa kha la khâ hmâ châ khao vei. Izarei pheisaih, Goliatha hmiakô liata chi vâta chalyu ta a riahchhie kaw tyhpa zy kha, ama riah kaw pha heih ta, kaw thyu ei ta, awhsa ei ta, Philistina pheisaih zy kha chadai ei ta, ama thie kha zaw. Atanoh, chakaotuhpa, kei nata nâma, nâma nata keima he mo pasia ei su. Bei David hawhta, Abeipa moh chabapa ta, Abeipa moh ta eima dyuh awpa châ khiahta la, moleina eima pahnie awpa châ khiahta la, nâma deita châ vei, chariah dyuh thei vei, na chakaolâhpa zy, ei chakaolâhpa zy, Abeipa bie hawhta chakâ kho leipa, riahchhie vâta chalyu vâta y ngâ haipa zy chhao thatlôna thie vâ, eima pathyu theina, riahphana eima pie theina, nâma khata keima heta ei chakaolâhpa zy tha pathyutuhpa, riah paphasatuhpa, Bei David vâta Izarei pheisaih zy thyu ei ta, awhsa ei ta, chariah ama dyuh ngâ hawhta, nâma nata keima vâ heta ei chakaolâhpa zy, na chakaolâhpa zy riahpha ta ama aw heih theina, nâ nata kei eima peimawh ngaita na tutu. Ephesi bô 6, châh 10 tawhta eima rei awpa châ khiahta cha, hleino taihta, a chhâ chaina ta cha Abeipa liata nata thatlôna liana chata hmotaotheina hneipa ta y teh u. Ahripa rei pasôhna zy nama dyuh thei nawpa ta Khazohpa adyuhna chhaichhi pakipa cha tobi teh u. Eima piapazy he sapa nata thisaih châ tlôh leipa ei ta, abeinazy nata biehneinazy nata he zâna chô liata khizaw ryureituhpazy nata avâ suzy liata thlahpa moleipa sahlao ypazy tlao ama châ. He liata heta eima dyuh awpa cha he ama châ tahpa sia ngaita na tutu. Izarei mo zy, David, Mawsi daihti liata khata ama dyuh kha la chyhsa pheisaihzy na châ. Atanoh he ngiapâtuhpa biehrai thiehpa daihti liata eima dyuh awpa he chyhsa châ khao vei na, pheisaihzy tlyma awpa châ khao vei na, zaozi nata meitheizy ta dyuhna châ khao vei na, chakaona liata chakao chhituhpazy ta eima piapa eima dyuh awpa he ama châ. Avâ suzy liata thlahpa moleipa sahlao ypa na châ. Sapa nata thisaih ta dyuh awpa châ leipa, thlahpa moleipa Sâtâ raihriana na châ. Ei chakaona tlôh liata na reih pachhietuhpa, ei chhiena ta teituhpazy, na nie lei khopazy kha, avâ kho awpa châ ma pi na, ama chô liata raihriatuhpa, thlahpa moleipa raihriatuhpa ta, ano châ tahpa pahno awpa ta, chyhsapazy vâ dyuhpa liata, chyhsazy vâ khopa liata, moleina râh pakaw tyh awpa eima châ tlyma ta chi ngaita. Chavâta eima dyuh awpazy, eima mietakupazy a dyuhtuhpa nata pahnietuhpa he, moleina nata raihriazy a châ. Chavâta Khazohpa chariah chhaichhi pakipa, ahripa rei pasôhna nama dyuh thei nawpa ta Khazohpa adyuhna chhaichhi pakipa ta tobi teh u. Khazohpa adyuhna chariah chhaichhi pakipa, he liata Thlahpa Pathaihpa a y leipa châ khiahta la, atanoh mietaku sahlaozy Khazoh kei pachâ vei, seichâ liata pazy he pachha thei khao ma pi na, eima piapazy he chyhsa awpa châ vei na, ku thatlônapazy, pheisaihzy, chariahzy hawhta, zaozi zy hmâpa ta, biehneina hmâh zy a dyuh theipa châ sala no. Atanoh he, awnanopa liata, mo hmia sai a chi kawpa zy, mo hmia y kawpa zy, biehneina chôta a ypa zy pi ta bie a vaw rei châ khiahta la, moleina he paithlô awpa châ. Khazia ma paithlô vei, awnanopa liata, khizaw chyhsa ngâchhih kawpa zy, biehnei kawpa zy, awnanopa liata ama hluh kaw vei ma, khazia ma he zy pi ta rai ma la thei vei. Khazohpa adyuhna chariah chhaichhi pakipa eima tobi lei vâ na ta, eima piapa chyhsa khei ma tah pi ta, eima tah vâta zy nata, Khazohpa he liata Thlahpa Pathaihpa a y lei vâta a châ. Chavâta eima piapa zy he pahno pasia ei su u, eima piapa zy adyuh nawpa cha Khazohpa chariah chhaichhi pakipa he na a châ, cha cha Khazohpa bie hmeiseihpa nata Thlahpa Pathaihpa thapatlôna he na a châ, tahpa hmâpa ta eima bie nathlietuhpa, sa reih nathlietuhpa zydua, Abeipa rônah nawpa ta a hro pi ta, Abeipa ta eima daihti byhnâ ama zydua châta pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna chô pahneina ta thlahchhâna hnei khai tawhta, eima sharing zy eima bie vaw nathlie awpazy thapatlô ta, mania baotuh awpa ta slieniki tawhta reithaina hla eima nathlie awpa châ sala, thlah eima chhâ aw. Abeipa, keimo mania pachhatuhpa, nâma cha reithai ta y sala, eima râh liata Goliatha hawhta moleina raihria lai ngaitapa he pahnie awpa ta cha, atanoh Krista pheisaih riahphapa zy, awnanopa liata na sathaw thupa zy, chakaona awpa, raihria awpa ta na atlyh papuapa zy châ sala, a lainazy vaw nathlie pi ta, na Thlahpa Pathaih ta mania bao la, na Thlahpa Pathaih ta mania pahnie pâ la. Keima liata khâpa sâhna hnei va ta, nama chariah chhaichhi pakhy vei, hnei thei nawpa ta, keima pakha nata nahthlietuh zydua na y leipa ta pie, Thlahpa Pathaih cha na vaw pasuasa awpa ta Zisu Krista moh ta cha kaw hia. Amen. Hallelujah, amen. He One Vision Ministry YouTube channel siepahliepa ta keimo Marasaw ta Hrona Viachhâ program vaw hnei thei hra pi ta, he tahmâ ta platform liata ei vaw duah châpa he, keima sasyh aparônahsa nawpa nata morei zy ta apalâsa nawpa ta a vaw duah leipa na ta, Khazohpa châta ei vaw duah, he platform he. Khazohpa ta na chhihtha lei sala, he platform he a vaw duah thei va na. Tahzâ sharing chyhta ei vaw hnei awpa he, keima testimony chyhta vaw tawhta, cha vaw share hra cha. Pahlao pahlina hro heta chyhsa chakaona, Khazohpa châta eima chakaona liata he rairuna thata miah tlôkhei ta. Chanaita, keima hro tawhta chyhta cha vaw share hra ei sala. Kei chhao he, 2000, kei paw a vaw pahâ tawhta he, Khazohpa lâ he a hei na ta. Châ sala kha nohzy kha, hmeiseih ta cha hla sa zy kha na hruai ta. Thokha ta chhyna o lia zy hla sa palysa na ta, love song zy kei sa na ta, ei hro hnabeidy kha cha, châ sala kheihta ma Khazohpa ta he na hmâ hra vâ tly ei tah na ta. Kha daihti vaw sie lymâ ta, sahma sei châna liata zy chhao ei vaw ta tyh hra kei chhao. Châ sala daihti vaw sie via lymâ ta, za ko ko pachhuah ma ei, kha tawhta kha Khazohpa ta cha ei palôh lia bie vaw reih ta. Na pahlao pahlina hro kha thy la, ei chakaona rai he ngâchhihpa ta hria bâ mah y, riahpha kawpa ta hria bâ mah y, na vaw tah ta. Cha cha za ko la taw kha. He tahmâ ta hla ei vaw sa awpa, Awnanopa pasâ awpa ta awna tahpa he a vaw thei na ta, keima liata cha, o, Zisu ta riahphana na vaw pie ta, he hla hmâpa ta riahphana zy, ngâchhihna zy na vaw pie ta. Ei hro paraopa zydua thy khai ha na ta, ei pahlao pahlina hro zydua kha thy pathla khai ha na ta, Krista châta kei chakao awpa ta ngâ la tahmâ la ei pôhpa zy a sacrifice na ta. Chavâta cha, ei thy khai tawhta cha, Khazohpa ta ei chakaona zy, ei thlahchhâna ao zy na theipâ ta, he tai tai One Ministry platform tai tai na vaw chhihthapa he, Khazohpa rônah chai mawh sy. Keima he, keima sasyh aparônahsa nawpa ta he lia a vaw duahpa châ leipa na ta, Khazohpa rônah nawpa ta Khazohpa ta eina vaw tua, chanaita. Chyhsa pahlao pahlipa hro lia rai Krista bei thei vei, tahpa he vaw pahno ula. Cha liata cha, ngiapâtuhpa zy pi, eima chakaona rai eima hriana liata, hnabeidypa ta eima y tyh ma, riahpha leipa ta eima y tyh ma, ngâchhih leipa ta eima y tyh ma? Khazia maw? Na hro pahlao pahlina hro vâta kha na riahchhih tyh cha. Kha zydua kha thy pathla la, atahmâ ta eima sermon reituhpa ta Mawsi hro nata Abei Davi, chhihthatuhpa Mawsi hro nata Abei Davi hro tawhta kha, kha tawhta kha riahphana zy a vaw chu la. Âmo kha mopâ tla, keimo eima kei focus ngâ thlâh awpa he bâ ta, ei cha pahno ngaita kaw, chanaita. Na palôh liata chhihthatuhpa Mawsi nata Abei Davi kha athei ngâ thlâh mah y. Riahpha kawchai ta Abeipa chakaona he vaw hria lymâ mah y tahpa kha, chyhta ei sharing tawhta ei vaw reih khoh hra cha. Tahmâ Abeipa rônah nawpa ta hla ei vaw sa. Chhituh Mawsi kha a thei thlâh ma y. O na naopa, pasa awpa ta, o na he, tlao leipa ta na pahno ma, ngiarapa ta na y ma, chhituh Mawsi kha a thei thlâh ma y. Na pia awpa he, sapa nata thisaih cha aw vei. Abei na, bie hnei na zy, he zana chô liata, khizaw ryureituhpa na, a vaw su zy lia, thlahpa moleipa, sahluzy ama châ. Na dei ko la, na chi ka cha ta, hria la. Krista mi ta ku zy pasa awpa ta he, tlao na ta kha pa hna la. Chhituhpa Mawsi ta, Abei Dâvi kha thei ngâ thlâh ma y. Hallelujah. Amen. Abei Dâvi hawhta, riahphana ta hria ma y. Reipasaona, molei hry liata, chareipa, Krista mi ta ku sahluzy, pasa ta vaw awpa he, Abei Dâvi hawhta, riahphana ta hria ma y. Na pia awpa he, sapa nata thisaih cha aw vei. Abei na, bie hnei na zy, he zana chô liata, khizaw ryureituhpa na, a vaw su zy lia, thlahpa moleipa, sahluzy ama châ. Abei Dâvi hawhta, na Amen. Hallelujah. Khazohpa rônah chaina mawh sy.